Is mise Dòmhnall Dòmhnallach. Tha mi a' fuireach air a' Bhac ann an Leòdhas, agus tha mi ag obair aig Greenspace dà latha san t-seachdain. 'S e consultant a th' annam. Tha mi dìreach an seo pàirt ùine. Tha mi ag obair le coimpiutairean. 'S e programmer a th' annam, agus tha mi ag obair aig Greenspace gu h-àraid an-dràsta le rud a tha sinn a' cantainn visualisation wall, no balla far a bheil coimpiutairean, còig coimpiutairean, agus tha iad ceangailte ri chèile le 20 monitor, agus tha na monitoran sin a' sealltainn dealbhan ann an dòigh uabhasach fhèin mòr. Tha iad a' toirt suas balla gu lèir, agus tha na dealbhan tha sinn a' faighinn a-mach bho obair science a' dol air aig Greenspace, tha sinn gan cur air a' bhalla seo ann an dòigh 's an urrainn tòrr dhaoine thighinn còmhla timcheall a' bhalla agus a bhith a' coimhead air na rudan, agus tha sin a' toirt, 's dòcha, solas no beachd ùr air an fhiosrachadh a tha luchd-science a' toirt ri chèile. Na dealbhan a th' againn an-dràsta, tha companaidhean a' tighinn thugainn a tha co-cheangailte ri gnìomhachas ath-nuadhachail. Tha iad a' feuchainn ri luach a tharraing a-mach às a' bhùrn, às a' ghaoth, às a' ghrian, timcheall na h-eileanan seo, far a bheil tòrr dhen a sin ri fhaighinn. Agus tha iad ag iarraidh faighinn a-mach dè b' urrainn dhuinne, an fhiosrachadh a bh' againne an seo, agus dè b' urrainn dhuinne a thoirt gu na pròiseactan sin, agus bha sinn a' cur air a' bhalla tòrr fiosrachadh co-cheangailte ris cho làidir 's a tha a' ghaoth aig muir, mar a tha an làn a' dol a-mach 's a-steach, is càit a bheil e làidir, gu sònraichte làidir. Cuideachd cho domhainn no eu-domhainn a tha grunnd na mara agus cò ris a tha e coltach, rudan dhen t-seòrsa sin, agus bha e comasach dhuinn a thoirt còmhla air a' bhalla ann an dòigh 's a b' urrainn tòrr dhaoine thighinn còmhla agus faicinn, agus sin dearbh an amas a th' againn airson a' bhalla, agus bha e math fhaicinn ag obair anns an dòigh sin. Tha e uabhasach fhèin math a bhith ag obair ann an Steòrnabhagh. Tha e a' toirt togail dhomh nuair a tha mi a' dol a-mach, gu h-àraid as t-samhradh, ach cuideachd anns a' gheamhradh. Tha mi a' faicinn, far a bheil sinn an seo, tha craobhan timcheall oirnn, tha e uaine, tha e brèagha, tha e fosgailt cuideachd, agus nuair a tha mi a' tighinn a-steach a h-uile madainn, tha an commute a th' agam, tha e uabhasach fhèin tlachdmhor gu bha mi treiseag a' fuireach ann an Glaschu agus chan eil coimeas ann eadar Glaschu agus tighinn a-steach an seo. Bha mi a' tighinn a-steach air bike nuair a tha tìde mhath againn, agus dearbh tha e a' còrdadh rium. Tha mi taingeil gu bheil leithid de dh'àite ann far an urrainn dhomh a bhith ag obair. Aig aon àm bhiodh seo ro fhada air falbh, ach bho thàinig an eadar-lìon, tha sin gu tur air atharrachadh. Tha e comasach dhuinn na pàipearan science a tha air an clò-bhualadh fhaighinn air an eadar-lìon cho luath 's a thèid an clò-bhualadh an àite sam bith air feadh an t-saoghail. Tha e comasach dhuinn a bhith a' bruidhinn ri daoine eile, cleachdadh rudan mar Skype, video air an eadar-lìon. Tha post-dealain againn, rudan dhen t-seòrsa sin. Chan eil thu a' faireachdainn gu bheil thu fada air falbh bho dhaoine eile a-nis. Tha thu a' faireachdainn gu bheil thu ann an càirdeas dlùth le luchd-science air feadh oilthigh na Gàidhealtachd, agus gu dearbh, oilthighean ann an Glaschu 's Dùn Èideann far a bheil sinn a' dèanamh tòrr còmhraidhean. Uill, bho thòisich mise ag obair aig Greenspace an seo, 's e dìreach dithis a bha ag obair an seo, agus dhà no thrì dhaoine eile a' tighinn a-mach 's a-steach. A-nis tha 20 neach ann, agus tha sin uabhasach fhèin math gu bheil daoine a' faighinn cothrom obair an seo. Tha e a' toirt obraichean, mura b' e Greenspace, cha bhiodh na daoine seo ag obair air an eilean seo. Chan eil obair eile dhen t-seòrsa seo ann anns an àite seo, agus tha mi an dòchas gum bi seo na bhunait, agus gu dearbh gun urrainn dhaibh a thogail air, na h-àireamhan a th' aca a chumail, agus gu dearbh a leudachadh agus a mheudachadh a-mach anns na bliadhnaichean a' dol air adhart.